Aku yang ganti. Bapak yang kayak banar. Aduh. Kada mau. Yang kada happy Om. Jangan ampat-ampat pandir. Kau kayak orang pandir. Soalnya ini masalah, masalahnya. Masa handak bulik pulang ke situ? Ya kan kada tahu, kami nang handak bulik kan, bulik sana kita. Aku tuh orang kalau yang gitu. Ini nah, di dalam tas, pian mana, di mana? Ikam kujulung lah, ikam. Ada, astagfirullahaladzim. Apa garang ya? Apanya? Itu kada merasa kah? Kada merasa, jangan macam-macam ya. Hah? Tahu orang tuh nah. Ikam sesuatu harus. Hah? Oke guys, hari ini kami bakalan mau ngeprank lagi, ngeprank mau berkelahi di depan kakak aku, kakak kandung aku. Nanti kami ada syutingnya. Aku nitip cincin sama nih Mas Wempi nih. Nah, tapi dia lupa gitu loh. Terus dia mengancang-ancang gitu. Nanti kami berkelahi cekcok lah. Pokoknya nanti Abang Hendra juga anu apa, menyalahin-nyalahin nanti. Kencang-kencang. Ancang-ancang juga nanti. Terus kami nanti berkelahi nanti. Mahabui lah paling kada kan. Mahabui lah. Pokoknya lihat aja. Kita masih mencari tempat nih guys. Soalnya orangnya kada mau dibawa ke warung. Soalnya di rumah walau bujur. A few moments later. Kapan? Dulu. Halo? Harga berapa, Pan? Ya, halo, harga berapa? Tanahnya. Soal tanah awan pandir. Harap, Pak. Puluh. Oh, bapuluh-puluh niran nah. Ada hantanya lalu. Eh, Mas, cincin ulun tadi mana, Mas? Aku julung lah nikam. Loh. Baik ikam ambil lah nih. Gila, ulun wah mana itu tadi? Belum main tadi. Di tas kah? Julung nikam tadi. Coba lihat dulu di tas. Kalau tadi ingat. Orang berlian, coy. Sudah aku julung. Lah. Ingat lagi lah. Tadi lah. Pas main tadi ya. Oh, tahu ya. Main tadi kan? Mas Wempi ini sakali peringatan nih ya. Tadi lo acara tadi tepakai ada? Ada. Tunjuk aja kan. Nah, aku cincin dia taruh. Jarak. Oh, mahal lo gitu. Ulun nyalung gara itu. Itu baik. Tapi lo pian tadi. Pas handak madiin, pas sebelum madiin tuh nah. Tadi kenapa kamera Mas Wempi lo? Ikam kan tadi menitip. Oh, aku julung pulang sama nikam. Ada sudah. Perasaan julung lo. Ayo mah jangan ini lah. Jadi dia kan belum pasang. Ya, Pak. Lah. Ayam HP-nya tadi kada ingat Mas Wempi ini. Ayo saya coba nggak aku minta tolong ke Arif tadi. Nah, Jangan main di depan pian julung, Mas Wempi kan peringatan. Iya am. Loh. Ya, sama Allah ulun bertanggung jawab. Ternyata menitip jangan terhadap wadah ikam. Hebat. Apa itu? Hah? Apa itu? Eh, bukan masalah. Tadi manjulung wadahku. Aku julung lagi wadah ikam, ikam pasti naik ke panggung. Ya, jakanya ulun maambil sudah, ulun Pasti cincin-cincinnya. Nah, kalau ada kan kukantong sudah, atau kubuat Eh, bunga. Ah, jangan rasa. Nah. Nah, kada becungul cincinnya. Cincinnya nyarap nah. Jelasnya aku julung nanti Nah. Kada becungul cincinnya. Cincinnya nyarap nah. Jelas aku julung tadi handak sudah, julung lah cincin. Pian manjulung apabila? Ikam tadi handak naik panggung tadi nah, aku julung. Kada tahu lagi jam ini. Masa ikam kada ingat jua. Jakanya pian manjulung tu nah lah, sudah paling kada ulun pasang. Kada mungkin kada ulun pasang. Cincinnya tuh pang di tangan ikam kah atau di kantong kah sebelum manjulung? Ya kantong itu cari tahu mana cincin. Pian ini kada ingat lo. Pian ini kada ingat lo. Masalahnya tadi itu ikam langsung keluar, kami bakumpulan di dalam ruangan. Oh, pian keluar tadi kemana? Kami di dalam tadi, mana nasi tadi botolan. Ada ikam julung, aku sajak piring kita. Sudah aku julung, sudah aku julung. Saya handak mana? Handak mana, Mas, ya? Ya handak manu, anu apa? Gendang ya kok. Handak gendang di situ. Oh, aku julung saya tadi kenapa? Jangan masalah itu julung. Yang marah sama julung. Oh, aku yang ganti. Bapak kayak apa? Banar. Aduh. Kada mau. Yang ada, Om, jangan umpat pandir. Kau pakai uang pandir. Soalnya ini masalahnya. Masa dia bulik pulang ke situ? Ya kan tahu, kami yang mau bulik kan, bulik sana kita. Bulik kan lah. Tiga orang, tiga orang apa kita bulik ke situ? Kalau ya ikam kada ingat kan andak di mana? Kada, ulun tuh kada mengikuti, masa pian tuh, pian tuh kada peringatan tarus lah, rancak-rancak acara jua. Acara banyak tinggal, jas tinggal. Nah, itu kan dulu. Nah, ini kan lain. Ini kan ingat ya aku julungakan ikam, ikam pakai. Ya, udah ikam naik ke panggung. Jakanya ulun memakai, ada di tangan, jakanya pian maunjuk pasti ulun pakai, kada mungkin. Kada ulun Ma, ikam pakai. Kada peringatan lalu itu. Astagfirullah, jaka ibaratnya pian tuh manjulung. Kami tadi habis tuntung acara tuh langsung Masuk ke dalam. ruangan, orang kan fotoan lawan ulun. Nah, masuk ruangan, pian ada Ka Arif, pian tuh kana. Ada nih kami minta kunci, kunci juga nih lo beli Arif ya. Kita sudah pernah pola. Aku maandak sirup di dalam mobil. Bejajar kada lah. Eh, kalau tadi memang bejajar. Enggak, ulun nang Said tarus, inya kada dasar, kada ada Barang mau. Yang ampun barang, yang ampun barang tuh ada ikam menerima. Nah, itu ya selesai. Ma, masa ikam kada ingat ikam aku julung, nah, yang cincin ikam, ikam pakai langsung, termasuk kakak ngajari langsung ikam naik panggung. Ya, Aduh. Jakanya aku ibaratnya aku kalau ikam Ada jakanya ibaratnya. Soalnya aku yang dituduh mengganti. Aneh jua. Aduh mau. Ini lebih 5 juta. Harganya Jakanya betul 500 ya, oke lah, kada apa. Ya kayak Monoko aja kan murah-murah kayak itu lo. Sejuta, sejuta setengah aja kada masalah. Cincinnya nih 5 jutaan, berlian. Nah, emas putih pulang. Ya kan tahu aku mah sudah aku julung. Ikamnya mau nuduh aku kayak itu, itu kada nyaman jua kayak ini. Kada. Ulun bujur-bujur aja, pian tuh tadi kan ulun unjuki, ulun julung gitu nah. Masa kada amanah kayak itu, weh? Ulun minta tolong setumat, minta tolong kayak itu, ha. Iya, tapi kan sudah aku julung balik. Ma, ikam ini kada peringatan yang di dalam depan itu gitu. Jakanya, Berarti itu ketika ayo naik panggung, naik panggung, aku suruh ikam naik panggung. Jakanya ulun manjulung, jar pian tuh manjulung, ada di tangan ulun tuh sudah. Ya tahu dah. Jadi pakai apa nih? Aku mau lah aku mengganti anaknya gua. Mau lah pian kada mengganti pulang. Bakal mau am. Ah, harus anu, harus bertanggung jawab. Oh, Kayak apa anu yang jalannya terang. Kayak Kada, pian tuh masih kada merasa. Pian tuh kada, pian tuh kada ingat aku peringatan, pian kada, inya peringatan. inya manjulung. Lo ikam julung pulang, itu masalah. Oh, iya, manjulung. Iya, Pak. Ulun manjulung pian lah tadi lah. Heeh, nah. bujur. Pian kayak ada manjulung lawan ulun. Julung, temen ampun cerita, pasang lalu kena panggung. Kada peringatan ya, Hana. Iya, kada peringatan. Iya, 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 iya. Ada mau ambil ulun. Nah, FPP-nya dari harusnya. Cara banyak aja, kada peringatan, kada peringatan tarus, lepas tarus. Ada yang kada peringatan bang, dasar udah julung. Mau lah kalau ada peringatan. Oke, Pak. Tahu urusannya. Duh, ikam. Hei. Oh lah ikam nuduh-nuduh aku? Yang mengikuti ini pian, Mas ay, masalahnya. Jakanya mengikuti ini Abang Hendra, ulun tuduh Abang Hendra. Jaka mengikuti Wanda, ulun tuduh Wanda. Yang mengikuti pian ya. Ke mana lagi menuduh? Aku juga banyak kada tahu sih si bejulung-julung segala macam. Pokoknya intinya ikam menjulung ini. Nang ampun barang ini nah, ampun berlian ini nah. Ada lah masih ikam ambil itu. Udah ambil. Kamu ambil. Apa tuh orang kalau yang gitu? Yang suruh mengganti pulang. Ini nah, di dalam tas pian, mana, di mana? Ikam kok julung lah ikam. Ada, astagfirullahaladzim. Apa gerak ya? Apanya? Itu kada merasa kah? Kada merasa, jangan macam-macam aja lah. Hah? Tahu orang tuh nah. Kan setegur arit. Ah. Hah?